Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, i roto hoʻi i te parau nō te tuatāpaparaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati, tuatāpaparaʻa tātou i te parau a te Atua, nā roto i te tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua, ʻo ia e ʻāmui nei ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu i tō Raro Mataʻi, tō te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae e tae roa atu i te pae nō Nuʻuhiva mā, ʻia maitaʻi roa tātou i te aroha o tō tātou Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, ʻoutou atoʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou, e ʻoutou atoʻa i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pauroa, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. E faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia tātou, teie faʻanahoraʻa tā tātou, e haruharuraʻa noa ia teie. Nō reira, i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, e ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi mai i tō tātou ʻorometua Paul. Tō ʻorometua Paul, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e aha te huru? E, ʻia ora na maitaʻi, te taeaʻe Nevada, maitaʻi roa, maitaʻi roa, maitaʻi roa i te poʻipoʻi ʻāpī, haʻamāuruuru tātou i te Atua, tei hōroʻa mai ia tātou i te fānaʻo i teie nei poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau parau tautururaʻa ia tātou, e tāʻu ia e tiʻaturi nei ē, nā te mana o te Vārua Maitaʻi arataʻi ʻorometua ia tātou, e ʻia nehenehe te tahi mau parau faʻahiahia, e ʻia ravehia mai nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano. Nō reira, māuruuru maitaʻi Nevada, māuruuru atoʻa i tō ʻorometua Anho, tae noa atu rāua e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, e hau roa atu rātou hoʻi e mātaʻitaʻi tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te mau haʻapūroro-raʻa-tiʻa tā tātou, ʻaore rā, nā roto i te mau radio faʻaroʻo mai nei, fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, e tē ʻoaʻoa nei mātou i te ʻāmuiraʻa mai i roto pū i roto i teie poʻipoʻi, nō te tahi ā mau parau maitaʻi nō tātou, nō reira tāʻu ia e tiʻaturi nei ē, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi faʻahou mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Paul nō tā ʻoe mau fāriʻiraʻa atoʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoe tō ʻorometua Anho, i roto i te fārereiraʻa nō tātou atoʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei, mai te fenua Tuamotu roa mai ā. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na, taeaʻe Nevada, māuruuru i te Atua, tē hōroʻa mai i te taime nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei, i tae noa atu i te feiā e ʻāpeʻe tāmau mai nei i tā tātou tuatāpaparaʻa i terā mahana, i muri mai i terā mahana. Māuruuru atoʻa i tō tātou ʻorometua Paul, tei ʻāmui atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi. Atoʻa ra e haʻamoʻe i te feiā nā rātou e haʻapaʻo nei i te parau nō te tere-maitaʻi-raʻa o tā tātou faʻaharuharuraʻa i teie nei mahana, ʻia nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai, e ʻia ʻāpeʻe mai ia tātou i roto i teie ʻohipa tā tātou e rave nei, ʻei hanahana nōna, ʻei faʻatupuraʻa i tōna hinaʻaro i te vāhi tā tātou e tiʻa nei. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Anho. E, hou tātou e haere roa mai ē i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻia ani na vau i tō tātou ʻorometua Paul, tō ʻorometua Paul, nehenehe ānei ʻoe ʻo mua mai ia tātou nā roto i te tahi pureraʻa? Māuruuru maitaʻi. Nā reira, parahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Teie nei tō mātou māfatu i te ʻoaʻoa e te māuruuru, ʻo ʻoe e faʻatupu i teie fārereiraʻa nō mātou i teie poʻipoʻi. E tē hinaʻaro nei mātou, e te Atua, nā mua mātou e tomo ai i roto i tā ʻoe parau mau, faʻaʻī tā mātou hara, te aniraʻa e te Atua, ʻia paraihia mātou i te toto o tō mātou Fatu ʻo Iesu Mesia, ʻia ʻīhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa ia i teie parau mau nā ʻoe. Haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ia tō parau na te parau mau. Mātou te mau tāvini tā ʻoe i māʻiti, arataʻi ʻoe ia mātou i roto i te mau manaʻo atoʻa, ʻia nehenehe teie mau manaʻo ʻia māramarama ʻōhiehie, i roto pū i te mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo, mātaʻitaʻi tāmau mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou e tō mātou Fatu. Nō reira tā mātou ïa pure i teie hora, fāriʻi mai tā mātou hara, pure atu e mātou i te reira i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Paul nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Hou tātou e tuatāpapa atu ai i teie parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻahia mai nō tātou nō teie hepetoma nei. Hou rā tātou e haere mai ai i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, hepetoma hopeʻa teie, i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou nō teie tuatāpapa o tā tātou i rātere mai. E hinaʻaro nei au e ani i tō tātou ʻorometua Anho, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa noa, mau manaʻo poto noa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati hiʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa 12. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Anho. Māuruuru taeaʻe Nevada, tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i topa aʻe nei, ʻua arataʻi ïa i tō tātou manaʻo, i niʻa iho i te parau nō te taʻoto tā te ariʻi Nepukaneta i taʻoto. E tā te Atua i faʻahoʻi mai nā roto i tōna tāvini perofeta, iā Taniera, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻahoʻi mai i te taʻoto, e hau atu ā ʻia tātara i te taʻoto i mua i te ariʻi Nepukaneta. E ʻua ʻite i roto i te manaʻo rahi, te parau nō teie nei tiʻi, tei taʻotohia e te ariʻi Nepukaneta, e hōhoʻa te reira nō te ʻaʻamu o tō tātou ao, tei haʻamatahia mai, mai niʻa mai iā Papuronia, muri mai iā Metia Peretia, tē tae mai muri iho i niʻa iho iā Hereni, haere mai nei ʻo Roma ʻetene, haere mai nei muri iho mai nā pātireia hōʻē ʻahuru, ʻua ʻite rā tātou ē, i roto i te ʻaʻamu nō teie nei tiʻi, ʻua tae hōʻē mahana ʻua ʻōpua teie ariʻi e hāmani i teie tiʻi, i roto rā i tāna hiʻoraʻa ē, ʻo ʻōna anaʻe te faʻatere, mai niʻa i te poʻo haere atu i te taupoʻo ʻāvae. E ʻua pāpū atoʻa ia tātou ē, tē vai ra te mau taʻata ʻāʻau parau mau i taua mahana ra, i tītau manihini ai ʻoia i te taʻata i ʻāmui mai, i roto i terā ʻōroʻa rahi tāna e rave ra, ʻia nehenehe tōna tiʻaraʻa mana, terā tiʻaraʻa faʻatere, i hōroʻahia i roto iāna, ʻia ʻitehia e ʻia faʻaturahia. Tē vai ra, ʻua haʻapāpū ra te Pīpīria ia tātou, i roto i te hepetoma i topa aʻe nei, i te Taniera i te pene 3 ē, tē vai ra, e toru nā taʻata, e mau hoa tē nō Taniera, tei ʻore i tuʻu i tō rātou turi, tei ʻore i tāhopu i te mea faʻaʻotohia i te pū. E tē faʻahiti ra tō rātou reo ē, ʻahiri e tiʻa nei tō mātou Atua i te faʻaora ia mātou, e faʻaora ʻoia, ʻore noa atu ra, e ʻore roa atu ia mātou atoʻa, e tuʻu i tō mātou turi i mua i taua tiʻi ra. E ʻua haʻapāpū atoʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, terā hōhoʻa, te ʻohipa atoʻa ïa e tīaʻi mai ra ia tātou i mua. Nō te mea tē vai ra te faʻatāpaʻoraʻa a te Atua i tāna tāpaʻo i te feiā hinaʻaro ra i te peʻe iāna, ʻaore rā te fāriʻiraʻa iāna ei Atua poiete e ei Atua faʻaora. Tē vai atoʻa ra rā te tāpaʻo tā te ʻenemi i haʻamau, tā Tātani i haʻamau, ʻia nehenehe te taʻata ʻia fāriʻi atoʻa ē, nāna i poiete i te mau mea atoʻa, e ʻoia te Fatu i te mau mea atoʻa. E hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou i te manaʻo rahi, te māʻitiraʻa tā ʻoe e māʻiti i teie mahana, haʻapāpūraʻa ïa i tō ʻoe parau nō ananahi. E nō reira, ʻaita atu e poroʻi ra ia tātou pāʻatoʻa, mai tā Iosua i parau, faʻataʻa na ʻoe i tā ʻoutou hinaʻaro i te haʻamori, ʻāreʻa vau e tōʻu utuāfare, haʻamori mātou iā Iehova. E tā tātou atoʻa i teie mahana, ʻo te faʻaʻiteraʻa ïa i te taʻata i teie parau mau, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māʻiti i te māʻitiraʻa tano, ʻia nehenehe te taʻata ʻia peʻe, ʻia peʻe i terā Ietu, ʻeiaha noa terā Ietu i pārahi i roto i te fāʻatene, ʻeiaha noa terā Ietu i rave i te mau temeio, terā atoʻa rā Ietu tei hōroʻa i tōna ora i niʻa i te tātauro, tei pohe, tei tanuhia, tei tiʻa faʻahou mai, ʻo tei reva i niʻa i te raʻi, tei riro nei ārai, e ʻia tae i te hōʻē mahana ʻua fafau mai ʻoia ē, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi i te feiā e tīaʻi iāna ra. Nō reira, te tahi ā manaʻo i tāpaʻohia mai nō tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto i te tumu parau, te manaʻo rahi, ʻo te faʻaineineraʻa ia tātou i mua i te mau ʻohipa e tupu nei, ʻia nehenehe rā tā tātou māʻitiraʻa, e māʻitiraʻa ïa nō te peʻe i tō tātou Faʻaora, nō te mea, te mea e tīaʻi mai ra ia tātou, ʻo te tau mure ʻore ïa. Terā ïa te tahi mau manaʻo, taeaʻe Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Anho nō te reira mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, nō teie hepetoma ʻāpī tā tātou e rātere atu, tā tātou tumu parau rahi ʻoia hoʻi, te mau hōhoʻa hopeʻa, te mau hōhoʻa hopeʻa. Tā tātou ïa tumu parau nō teie hepetoma taʻatoʻa tā tātou e rātere atu. Tā tātou ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, tā tātou ïa e taiʻo i te taime nei, i roto i te Iona, te pene 1 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa: ʻUa parau atu ra ʻoia, e ʻāti Hepera vau, e tē mataʻu nei au iā Iehova, i te Atua o te raʻi, te raʻi ra ʻo tei hāmani i te tai e te fenua atoʻa nei. Nō te tahi ʻōmuaraʻa parau nā tātou, hinaʻaro nei au e taiʻo i te reira manaʻo i ʻō nei, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I teie hepetoma e hiʻo ʻāmui mai tātou, nō te taime hopeʻa, i te mau pāpaʻi o te tūraʻi ʻia māramarama tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i te mau ʻohipa e tupu i te tau hopeʻa. I te mea, e tuatāpapa tātou i te tonoraʻahia o Iona i Ninive, te parau nō te hiʻaraʻa o Pāpulonia, e te parau atoʻa nō te manaraʻa o Turo, te ariʻi nō Peretia, tei faʻaora i te nūnaʻa o te Atua, e tei faʻatiʻa atoʻa iā rātou e hoʻi i roto i te fenua i fafauhia mai. Terā te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō te tuatāpaparaʻa nā tātou i teie hepetoma ʻāpī, nō te haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou. Haere mai tātou i niʻa iho i te tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi te perofeta noa atu tōna huru. Te perofeta noa atu tōna huru. E te mau ʻīrava mātāmua tā tātou e hiʻo mai i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou, tei roto ïa i te Mataio, pene 12, ʻīrava 38 e tae mai i te ʻīrava 42. E taʻu atu ïa, e uiraʻa, te tahi maʻa uiraʻa i tō tātou ʻorometua Paul, i roto i teie mau ʻīrava nei. I niʻa i te hia parau o te ʻāʻamu o Iona tā Ietu e faʻaʻite ra i te mau pāpaʻi parau e te Pharisea? E aha te haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai? Te tahi manaʻo nō ʻoe, te ʻorometua Paul, i roto i teie mau ʻīrava mātāmua roa i hōroʻahia mai nā tātou. Nō reira e taiʻo roa mai tā tātou ʻīrava. ʻAita, nehenehe haere i roto i teie nei manaʻo uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra iā tātou. Ok. Mea faʻahiahia, mea faʻahiahia iā tātou ʻia māramarama paʻi te tumu parau e vai ra i roto i teie nau ʻīrava. I taiʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te ʻīrava 38 e tae atu i te ʻīrava 42. E ʻite tātou i ʻō nei te tahi fārereiraʻa i roto iā Ietu, e te mau feiā faʻatere, te mau feiā faʻatere o te faʻaroʻo i terā tau, ā? Parau paʻi tātou i te mau pāpaʻi parau, e te mau Pharisea. E tē haere mai nei rātou e fārerei iā Ietu, nō te mea tē vai ra te tahi mau hinaʻaro tā rātou e tītau nei iā Ietu. ʻIa taiʻo tātou i roto i teie parau, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 14, tē haere mai ra rātou e faʻahapa iā Ietu i te parau o te tāpati, nō te mea ʻua haere nā te mau pipi e huhuti, ʻōraiti i te māʻa i te mahana tāpati. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 22 tae atu i te ʻīrava 32, e faʻahiti ra i ʻō nei te parau nō teie paʻi taʻata tei uruhia i te moni, ā? E te faʻaoraraʻa, ʻite tātou i ʻō nei tō Ietu faʻaoraraʻa i te matapō, tō Ietu atoʻa faʻaoraraʻa i te taʻata vāvā, e tae noa atu i teie mau taʻata tei uruhia i te moni. E ʻite ra ïa tātou i ʻō nei ē, mau faʻahaparaʻa anaʻe teie a te mau pāpaʻi parau, te mau Pharisea, mau feiā arataʻi o te faʻaroʻo. Haere anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 33 e tae atu i te ʻīrava 37, ʻoia hoʻi ē, tē piʻi ra paʻi Ietu i roto i terā parau, terā paʻi manaʻo ē, nō roto roa mai paʻi i te hōhonu o te ʻāʻau, tō rātou māfatu, tō rātou parau. E ʻite ra ïa tātou i ʻō nei ē, te mau hotu e nehenehe e tupu mai i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 38 e te ʻīrava 42, tā tātou ïa tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. E ʻite ra tātou i ʻō nei, mai tāʻu e parau ra, te mau pāpaʻi parau, tae noa atu i te mau Pharisea, e mau feiā ʻaravihi teie i roto i te parau o te oraraʻa o te ture, parau paʻi tātou les spécialistes de la loi. ʻUa haere mai rātou e fārerei iā Ietu, ʻua ani rātou iā Ietu i te tahi aniraʻa, ʻia nehenehe Ietu ʻia faʻatupu i te tahi temeio, i roto ïa i te ʻīrava 38. ʻEiaha nō te mea e tiʻaturi rātou i roto i te parau tā Ietu i parau, nō te haereraʻa mai e tuʻu iā Ietu i roto i te tahi tāmataraʻa, épreuve, ā? Tē hoʻi anaʻe mai tātou i roto i teie parau, teie mea taiʻoraʻa nā tātou, e ʻite tātou i ʻō nei ē, terā aniraʻa tā rātou iā Ietu: Te Fatu, e faʻaʻite mai na ʻoe iā mātou i te tahi temeio. E aniraʻa, e parau paʻi tātou haʻavarevare teie, hypocrite, ā? E aniraʻa haʻavarevare teie, nō roto mai i teie mau taote o te ture. E aniraʻa haʻavarevare teie, e ʻere nō te mea hoʻi e tē hinaʻaro nei rātou, e nā fea parau, e tiʻaturi i roto i te parau tā Ietu e parau atu, e ʻere nō te reira. I roto rā i terā manaʻo ē, tē hinaʻaro nei rātou e tuʻu, ʻaore rā e tāmata te paʻari o Ietu. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava i muri mai, e faʻahapa ra Ietu ia rātou, tē faʻahapa ra paʻi Ietu i tō rātou huru, ʻoia hoʻi ia terā mau, terā paʻi ia uʻi, uʻi ʻino, faʻaturi, e ʻua ʻite Ietu e aha te mea e vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau. Nō reira i roto i tā tātou ʻīrava i parau ra ʻārauaʻe ra, ʻia tātuhaʻa anaʻe tātou i roto i terā ʻīrava, nā fea parau i roto i te ʻīrava 37, haere mai e te ʻīrava, haere mai e muri mai, e faʻahiti ra Ietu i te parau, te mea nō roto mai te hōhonu o tō rātou ʻāʻau. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻia pūʻohu anaʻe tātou, ʻaore contexte paʻi tā tātou i parau ra, ʻua ʻite Ietu i te mea e vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau. E terā ïa tā Ietu i parau ra, te uʻi ʻino, te uʻi faʻaturi, ā? E aha te auraʻa o terā parau e vai ra i ʻō nei? Nō reira tē hinaʻaro mai ra Ietu e faʻahōhoʻa ia tātou i te hiʻoraʻa, te parau nō te ʻavaraʻa, ʻō nei, ā? ʻOia hoʻi, te mea e vai ra i ʻō nei, ʻaita teie mau taʻata i fāriʻi i te māramarama, ʻoia hoʻi iā Ietu, te parau nō roto mai iā Ietu, ʻaita rātou i fāriʻi, e tē faʻahapa nei rātou, e tē vaiiho nei rātou i terā māramarama, la grande lumière, terā māramarama i rāpae. Nō reira, ʻia faʻaau anaʻe tātou i roto i te parau o te oraraʻa, i roto i tā tātou ʻīrava, te contexte ra, te huru ïa e tupu ra i roto iā Ietu, e teie mau taʻata, parau paʻi tātou e ʻaravihi i roto i te pae ture, mau feiā faʻaroʻo teie. E nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 40, tē faʻahōhoʻahia ra te parau nō Iona. E ʻua ʻite tātou i te parau nō Iona, ʻoia hoʻi te tonoraʻahia o Iona e te Atua i haere i Ninive, nō te mea tē vai ra terā hinaʻaro tō te Atua, e faʻaora tō Ninive. ʻOia hoʻi ʻua haere atu ra ʻo Iona i niʻa hoʻi i teie pahī, ʻaita rā ʻoia i haere i Ninive, ʻua taui rā tōna ʻaveiʻa, ʻua taui tōna tere, haere atu ra i te tahi vāhi ʻē atu. I roto rā i tō rātou tere i Taratia, Taratia, Tarsis, e haere nei rātou i ʻō, ʻua tupu te tahi vero, ʻua tupu te tahi varu i roto i tō rātou haereraʻa, e ʻua peʻapeʻa roa te mau ʻihitai, e te mau feiā e arataʻi nei i teie pahī, i te ʻohipa i tupu ra, e tē maere ra rātou, e i tō rātou haereraʻa mai hiʻo iā Iona, tē taʻoto hau noa ra Iona, nā ʻō ai rātou ē, ʻoia te tumu, ʻoia te tumu, ʻoia e fifi ai rātou i roto i te parau o tō rātou tere. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau nō Iona, e parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻo Iona, e Hepera ʻōna, e ʻoia hoʻi, e taʻata tei mataʻu i te Atua, terā Atua o te raʻi, e ʻo tei poiete te tai e te fenua. E tē taʻa ra ia tātou ē l'identité, tōna paʻi parau, tā tātou ïa ʻīrava tāmau nō teie poʻipoʻi, nō reira tā ʻoe e taiʻo maitaʻi ia tātou. E nei rā, ʻia hiʻo-anaʻe-hia rā te huru o Iona, ʻaita paʻi terā huru tō Iona e faʻaʻite mau i te parau nōna iho, tōna iho parau. E ʻua horo ʻōna, ʻaore rā ʻua pātoʻi ʻōna i te piʻiraʻa a te Atua e haere i Ninive. Nō te aha e haere i Ninive? Nō te mea tē vai ra terā ʻōpuaraʻa tā te Atua ē, e faʻaora iā Ninive i roto i tā rātou hara. E nei rā, tō Iona haereraʻa, ʻaita Iona i faʻaau i te haereraʻa i te hinaʻaro o te Atua, haʻapaʻo ʻōna i tōna hinaʻaro. Taorahia atu ra ʻo Iona i roto i te moana, momihia atu ra i te iʻa rahi. E i roto i te iʻa rahi, e toru mahana tōna pārahiraʻa i roto i te parau nō te ʻōpū o te iʻa. E nei, tē vai ra te mau faʻahōhoʻaraʻa, te mau faʻahōhoʻaraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa i roto i te parau nō te oraraʻa o Iona, i roto i te ʻōpū o te iʻa. E parau paʻi ïa tātou ē, i roto i terā toru mahana i roto i te ʻōpū o te iʻa, e tāipe terā, ʻaore rā e hōhoʻa te reira nō te pohe, e nō te tiʻafaʻahouraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tē vai ra ïa terā, tē vai ra paʻi terā ʻati ra i roto i te hōhoʻa o Iona, i roto i te ʻōpū o te iʻa, e te parau nō Ietu, i roto i terā manaʻo ē, e haere mai ʻoia, e pohe nō tātou, terā ïa parau toru ruʻi, ā, ʻoia hoʻi e Faraire, Sabati, e te mahana mātāmua o te hepetoma, faʻatiʻa mai nei tō tātou Metua i te ao ra i tō tātou Fatu. E terā hōhoʻa o te parau nō Iona, i roto i te ʻōpū o te iʻa, e tāipe te reira nō te parau o te pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 41, e ʻite ra tātou i ʻō nei te parau, tē au iā Iona, ʻia parau atu iā Nineve, ʻoia hoʻi, iā Nineve e taʻata, e mau nūnaʻa ʻētene teie, un peuple païen, hein? E aha te parau tā te Atua e parau iā Iona, e parau iā Nineve, terā ïa parau ē tātarahapa, tātarahapa tōna auraʻa, e hoʻi i te Atua, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tō Ietu faʻaʻiteraʻa i te parau i niʻa hoʻi i teie mau Pharisea, i te parau nō Nineve, e ʻoire, e parau paʻi tātou ē, E mau feiā terā tei ʻore e tiʻaturi i te Atua. E ʻaita rā teie mau taʻata, teie mau Pharisea, tē haere mai e hiʻo iā Ietu, i tiʻaturi i te parau tā Ietu i parau, faʻahōhoʻaraʻa, e tē ʻite ra ia tātou e te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te mau faʻahōhoʻaraʻa, o te ʻohipa tā Ietu i hinaʻaro ra e hōroʻa mai, nō te haʻamāramaramaraʻa i terā mau taʻata. Nō reira, ʻua parau ai ia tātou, e ʻere nō te mea tē hinaʻaro nei rātou i te ʻite ʻia faʻatupu Ietu i te tamaio, terā rā, tē hinaʻaro nei rātou e tuʻu iā Ietu i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, e tāmata iā Ietu, i te paʻari o Ietu, e ʻua ʻite Ietu ē, eʻita rātou e tiʻaturi i te parau nō te tamaio. Nō terā rā manaʻo ē, haere mai ʻahaʻaha iā Ietu, e haere mai e ʻaro iā Ietu, e tē ʻite ra ia tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Nevada ē, teie ia ʻāʻamu, ʻoia, teie ia parau tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite iā tāua i teie poʻipoʻi, ʻoia e hōroʻa vau i te teitei mai, i roto i tō tātou ʻorometua Anho, nō te pāhonoraʻa ia te reira uiraʻa, te reira taiʻoraʻa tā tātou, teie ia te manaʻo mātāmua, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Paul, nō te reira mau pāhonoraʻa mātāmua iā ʻoe i tā tātou pene parau e mau ʻīrava i hōroʻahia atu ra i mua iā tātou. ʻOia, ʻua faʻatiʻatiʻa ihora ʻoe i te parau nō Iona, e tē vai ra tētahi uiraʻa atoʻa tā e hinaʻaro nei e ui atoʻa i te ʻorometua Anho, te ʻorometua Anho. E haʻapaʻo i tētahi tumu, e ʻaita paʻi Iona e hinaʻaro nei i te haere i Ninive. E tē ʻā nei ʻōna, e tē ʻape ra ʻōna i te reira piʻiraʻa tā te Atua, ʻaore rā, e aha atoʻa tētahi tumu, e ʻoia, ʻo Iona, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ra e haere i Ninive. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, taeaʻe Nevada. E ʻoia mau ia, ʻite nā ia tātou i roto i te parau nā te Atua, teie nūnaʻa o Ninive, nūnaʻa Ētene teie nō ʻĀtura mai. E ia ʻite tātou ai e tōna huru, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou i tōna ʻāʻamu i roto i te puta Nahuma, Nahuma i te pene 1, ʻīrava 1 faʻaʻite i te ʻīrava 9. E ʻite tātou i reira i te ʻāʻamu o teie nūnaʻa. Tōna taha, tōna au ʻore, e hau atu ā, i roto i te mea hoʻi e teie nūnaʻa, e nūnaʻa Ētene teie ʻātahi. ʻĀpiti, tē ʻitehia ra e ʻua riro atoʻa teie nūnaʻa, teie fenua, ei ʻenemi nō te ʻĪteraʻera. E ʻua ʻite tātou ē iā Iona, e ʻĀti Iuta teie taʻata, e ʻĪteraʻera teie taʻata. Teie nei, mea rahi roa te mau mea tā tātou e nehenehe e parapara nō niʻa iā Ninive, i au paʻi e te nātura o Ninive, i ʻore ai Iona e hinaʻaro e haere i roto i teie nei ʻoire, i roto i teie tuhaʻa fenua. Nō te aha, nō te mea i roto i te parau mau, ʻaita ʻōna e taiā ra i te haere i mua i teie nūnaʻa nō te parau ia rātou i te parau tā te Atua e parau ra iāna. Te mea rā tāna e taiā ra, te manaʻo o te Atua ʻo tē taui viriho mai i te ʻohipa tā teie mau taʻata e rave. Te taʻahiraʻa tā rātou e rave. Nō te mea ʻua ʻite Iona ē, i roto i te nātura o terā Atua tāna e haʻamori ra, tāna e tiʻaturi ra, tāna atoʻa e auraro ra, mai te peu ē e tē vai ra te ʻāʻau fāriu, e te ʻāʻau tātarahapa i roto i terā nūnaʻa, mea pāpū maitaʻi ē, e vaiiho hoʻi ia te Atua i te hinaʻaroraʻa ē, e haʻamou, e faʻahoʻi mai ra i te parau o te faʻaoraraʻa. E te reira te vāhi tā Iona e taiā nei i mua i teie nūnaʻa taʻata, ʻo tē taui te Atua i tōna manaʻo, ʻia ʻite i te parau ē, haere e faʻaʻite iā rātou, e tō rātou ʻino, ʻua tae mai i mua iāʻu nei. Te piti ra o te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, mea nāhea paʻi te Atua i te manaʻonaʻoraʻa, ʻaore rā, te vaiihoraʻa i te hōʻē taime, e parau i te tahi mau parau, i te hōʻē nūnaʻa tē ʻore i ʻite atu ra iāna. Nō te mea i te tahi parau hoʻi ra, ʻoia ra te Ninive, te nūnaʻa Ninive, e nūnaʻa Ētene teie. ʻAita rātou i te hōʻē hiroʻa Atua, i roto i terā Atua tā Iona e haʻamori ra, terā rā, ʻua māʻiti teie Atua, tā Iona e haʻamori nei, e rave i te hōʻē taime, haʻafaufaʻa atoʻa i te parau, ʻo te ʻino e vai ra i roto i teie nūnaʻa taʻata. E nō te mea atoʻa hoʻi ē, ʻia taiʻo tātou i roto i te puta Paraleipomeno, e ʻite tātou i roto i teie puta ē, tē vai ra te hōʻē taime, ʻua tupu nā te ʻaroraʻa i roto i te ʻĪteraʻera, e te mau taʻata nō Ninive, te mau taʻata nō ʻĀtura. E aha te ʻohipa i tupu, e rave rahi te mau ʻĪteraʻera o tei pohe. I roto i te mau parau tuatāpaparaʻa, tē vai atoʻa ra te hoʻo o te mau metua i roto, e mau metua nō Iona, i roto i teie huru raveraʻa. I teie nei e māramarama atoʻa tātou ē, nō te aha teie taʻata i ʻore ai e hinaʻaro e haere i te parau, nō te haere e hiʻo i Ninive. Nō te mea, teie mau taʻata, mau taʻata atoʻa te reira tei hāmani ʻino i tōna nūnaʻa, tei tōtōā atoʻa i tōna ʻutuāfare, e ʻua ʻite tātou i roto i te nūnaʻa Ninive, ʻia riri rātou iā ʻoe, e tīmāoraora rātou iā ʻoe i roto i te patu. E ʻua ʻite atoʻahia te ʻohipa ʻino tā rātou e rave nei, e tāpūhia na te ʻōpū o te mau vahine hapū, e ʻiritihia na te mau ʻaiū, e reira rātou e haʻapohehia ai. Tē vai atu ra te mau ʻohipa ʻino, nō te reira te perofeta Nahuma e parau ai ē, tō ʻoe rā parau, e Ninive, e au ia i te toto hopuna. E au tō ʻoe parau i tō te ʻupeʻa. Teie nei tōna huru, terā te huru o Ninive. E ʻia hiʻo mai Iona i terā, ʻaita Iona e hinaʻaro ra ʻia taui te Atua i tōna manaʻo, i mua i teie mau taʻata. ʻUa hinaʻaro Iona i roto i terā manaʻo ē, manaʻo tāhoʻo, manaʻo haʻapohe, i hinaʻaro ai ʻoia i te haere i ʻō. Teie nei rā, ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te ʻāpaparaʻa i niʻa iho i te tārena parau nō te fenua, tei niʻa ʻo Ninive, tei raro ʻo Taretita. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou. ʻIa parau anaʻe te parau ē, ʻia piʻi anaʻe te Atua ia tātou nō te haere, tūraʻi iho ā te Atua ia tātou nō te haere i te hōʻē vāhi maitaʻi atu ā. E ʻua ʻitehia te parau nō Ninive, tei raro mai, te parau nō Ninive, tei niʻa ʻoia, te parau Taretita, tei raro ʻoia. Teie nei ʻia piʻi anaʻe te Atua ia tātou i te tahi mau taime haere i niʻa, mea ʻoaʻoa hoʻi nā tātou e horo i raro. Teie nei ʻua ʻite rā tātou e aha te hopeʻaraʻa, te hororaʻa a Iona, te vairaʻa mai i roto i te ʻōpū o te iʻa. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Parau mau, tē vai ra paha te au ʻore i te tahi nūnaʻa, e au ʻore i te tahi pupu taʻata, te ʻohipa i tupu i niʻa iho iā ʻoe, tō ʻoe ʻutuāfare, tō ʻoe fētiʻi. Terā rā, ʻua haʻapāpū mai ra rā te parau ia tātou i teie poʻipoʻi ē, nā te Atua e faʻanaho, nā te Atua e faʻatere, e nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua iā ʻoe, e ʻua māʻiti ʻoe i te peʻe iāna, ʻua maitaʻi ia te mau mea atoʻa tāna i manaʻo ra nō ʻoe i te reira taime. Terā ia te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa atu i teie hora. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho nō te reira mau pāhonoraʻa maitaʻi roa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. Māramarama maitaʻi ia tātou ē, te tahi atoʻa tumu nō Iona, te ʻoreraʻa haere i reira, ʻeiaha rā nō te mea e ʻapeʻaperaʻa hoʻi ia nāna i teie faʻaueraʻa nā te Atua, e tē vai atoʻa ra rā teie fifi rahi e tupu ra i roto i te reira fenua nō Ninive, ʻoia hoʻi mai tā ʻoe faʻaʻiteʻiteraʻa e te ʻorometua Noho, e mau taʻata ʻētene teie, e mau taʻata taparahi taʻata e rau te ʻohipa ʻino tā rātou e rave i Ninive. E ʻere atoʻa hoʻi ia te mea ʻōhie atoʻa nō tātou, mai te peu ē tē piʻihia ra e haere i te tahi vāhi e ʻua ʻite tātou ē, te huru o terā fenua, e taparahi taʻata tā rātou ʻohipa. E ʻere atoʻa hoʻi ia te mea ʻōhie. ʻOrometua Paul, tē haere mai ra tāua i mua i te tahi, ʻua ui atoʻahia ʻo Iona te tahi uiraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tāua i te Iona pene 1 ʻīrava 9, ʻo tā tātou atoʻa ia ʻīrava tāmau, ā. Iona te pene 1 ʻīrava 9. ʻIa uihia Iona i te tahi uiraʻa iāna, tē hōroʻa ra ʻōna i tāna pāhonoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia taiʻo faʻahou anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia, e ʻati Hepera vau, e tē mataʻu nei au iā Iehova, te Atua o te raʻi ra, ʻo tei hāmani i te tai e te fenua atoʻa nei. I roto atoʻa ra i te ʻApotarupo, ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 7, taiʻo atu ai te reira parau nō tātou. Tē nā ʻō ra, e te piʻiraʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna i tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Te tahi paʻi manaʻo i ʻō nei, e te ʻorometua Paul, e aha paʻi te tahi tūʻatiraʻa nō tātou i teie mahana, iā au i teie parau tā Ioane e faʻahiti mai ra ia tātou i roto i teie puta ʻApotarupo pene 14, e ʻīrava 7 tā tātou i taiʻo iho nei. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto hoʻi i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Māuruuru maitaʻi nō te reira faʻahororaʻa manaʻo i roto i tā tātou ʻīrava, i roto hoʻi i tā tātou taiʻoraʻa tumu nō teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi tā tātou ʻīrava tāmau, ā. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, teie Iona e faʻaʻite nei, ʻo vai ra ʻoia, ā? ʻO vai ra ʻoia, e tē parau ra ʻoia i niʻa hoʻi i tōna parau, nō hea mai ʻoia, origine paʻi tā tātou parau ra, e parau paʻi ia tātou e taʻata faʻaroʻo teie. ʻIa parau anaʻe ia te parau nō te parau o te Hepera, ʻua ʻite te mau taʻata atoʻa ia, e mau tamariʻi teie nā ʻĪteraʻera, ā? E taʻa ʻē ʻōna i te parau te mau ʻētene. E tiʻa rātou, nō vai, nō te Atua. E tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻoia hoʻi tē mataʻu ʻoia i te Atua, e terā Atua tei poiete i te raʻi, te fenua, e te mau tai atoʻa. Teie nei, ʻia faʻahoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tāua ʻīrava, tā ʻoe i taiʻo maitaʻi nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 14, ʻīrava hitu, e faʻahiti atoʻahia te parau nō te hōʻē pupu taʻata, terā ïa, hānere mā ʻahuru mā tauatini, 144 000 mau taʻata. Teie nei rā, tē faʻahiti atoʻahia ra te parau nā terā toeʻa, te toeʻa, ʻo vai terā toeʻa, ʻo vai terā toeʻa, e parau paʻi ia tātou ē, pupu taʻata terā o te Atua, tei hōroʻahia i te tahi parau i roto iāna, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa. Teie nei, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava ono, i roto noa i te ʻĀpōtarupo i te pene 14 ʻīrava ono, tē faʻahitihia ra te parau o te mērahi, te mau ē nā rōpū i te reva nei. Terā parau e te mērahi, angelos, ʻoia hoʻi terā parau angelos, mērahi, e ʻere te mērahi tē haere mai e poro i te ʻevaneria, e ʻere, terā mērahi parauhia ra ʻaʻau nei nā roto i te reo Hereni, terā ïa parau e mau veʻa tonohia, e veʻa tonohia, ʻo vai ïa terā taʻata, ʻo vai ïa terā pupu taʻata, tē tiʻaturi nei au ē, hōʻē terā ʻĒtāretia, ʻo tē mau ra i te parau a te Atua, e tē faʻaʻite nei ʻōna i te ʻevaneria mure ʻore, tōna auraʻa, tā tātou ïa e ʻohipa e rave ra i teie mahana, tē faʻaʻite ra tātou i te ʻevaneria a te Atua. E aha te haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, i te piʻi huaraʻa i te reo ē. Terā ïa parau ē, une voix forte. Tōna auraʻa, teie parau, e au ʻia parau pūaihia, e au ʻia faʻaʻitehia, e au ia tātou ʻia faʻaʻite te auraʻa o teie parau, nō te mea, tei roto tātou i te anotau, terā ïa manaʻo tā te ʻorometua Noa i haʻapiʻi mai ia tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, terā ïa taʻoto tā Nepukaneta. E tei roto roa tātou i te manimani ʻāvae, e hopeʻa ra ïa te parau o te oraraʻa o teie nei ao. E ʻia faʻahōhoʻa anaʻe i te tiʻi tā Nepukaneta i ʻite, e taipe ʻo rā e hōhoʻa te reira, nō te parau ʻāʻamu o teie nei ao. E tē ʻite ra tātou ē, tei roto tātou i te anotau hopeʻa, i roto tātou, e i roto i te anotau hopeʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi parau, ia Iona, tōna tau, haere faʻaʻite ia Nineve, e ʻoia hoʻi ʻia tātarahapa, tē taʻa ʻē nei vata hoʻi nō mai vau i muri. Te parau paʻi nō Nineve, ha? E, tē taʻa ra ia tātou ʻetene paʻi teie. E aha tā rātou ʻohipa, ʻaita tō mau, ʻaita i maoro roa, te pororaʻa o Iona te ʻevaneria i Nineve, e te parau, 40 mahana, taʻahi tumuhia ʻo Nineve, tōna auraʻa, e haʻamouhia, ʻua tātarahapa, mai te ariʻi haere roa anaʻe hoʻi i te ʻanimara. Taime poto, e teie nei ïa, teie nei ʻia faʻahoʻi anaʻe mai tātou anaʻe hoʻi i te Pharisea, ʻoia hoʻi te mau feiā arataʻi o te fare, ʻaita rātou i tātarahapa i te taime Ietu i parau ē, ʻoia te Faʻaora, tē taʻa ra ia tātou te ʻetaraʻa o te ʻāʻau o teie mau feiā, o teie mau feiā tei ʻore i tiʻaturi ia Ietu, e te mau ʻetene, ʻua tiʻaturi rātou i te parau, te parau tā Iona i parau nō ʻō mai i te Atua ra, 40 mahana, taʻahi tumu vau ia ʻoe i Nineve, ʻia ʻore ʻoe i tātarahapa. E tē taʻa ra ia tātou i terā paʻi poto o te taime, tō Iona pororaʻa i te ʻevaneria. ʻUa tātarahapa, e tē parau ra vau ē, tē parau ra te ʻīrava ē, mai te ariʻi haere roa anaʻe hoʻi i te ʻanimara ʻua faʻaʻī rātou i tā rātou hara, e ʻua faʻaora te Atua ia rātou i roto i terā haʻamouraʻa. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te tahi fifi, terā mau feiā i piʻi i te Atua, ʻo tē tiʻaturi i te Atua, tei faʻaʻeta i tō rātou ʻāʻau. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou parau, teie poʻipoʻi, i roto ïa i te ʻĀpōtarupo, i te pene 14, hōʻē ā parau, e parau ia vai, e parau i te mau taʻata atoʻa, e ora i roto i teie nei ao. E aha te parau, terā ïa parau ē, mataʻu i te Atua. E aha te auraʻa o terā parau, te mataʻuraʻa i te Atua. Te mataʻuraʻa i te Atua, te hereraʻa i te Atua, te hoʻiraʻa mai i te Atua ra. Te faʻahaparaʻa tā te Atua e faʻahapa ia Efetia. ʻĒtāretia, nā ʻĒtāretia e hitu, te ʻĒtāretia mātāmua terā. ʻUa faʻaruʻe ʻo Efetia i tāna here mātāmua. E tē parau ra te ʻīrava ē, e hoʻi i te Atua ra, mataʻu i te Atua, here i te Atua, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai, mā tō vārua atoʻa. E tē parau ra Ietu, e here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ïa i tāʻu parau. E te mea ïa tā tātou e au ʻia māramarama, te mau taeaʻe, mau tuahine here. ʻOia hoʻi te mataʻuraʻa i te Atua, te hereraʻa i te Atua. Terā paʻi ïa manaʻo faʻatura, ha? Respect profond. Roto i terā haʻamoriraʻa hau, révérence. Faʻaturaraʻa nō te mea, e ʻere atoʻa te tahi Atua e tā tātou e haʻamori nei. Terā ïa i roto i te Itaia, i roto i te Itaia te pene ono, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova tapaota, e tē piʻi nei te Atua ia tātou nā roto i te mērahi, tā tāua ïa parau i teie mahana, ʻo Iona, tātou Iona i teie mahana, te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, e mataʻu i te Atua. Muri mai, faʻahanahana i te Atua. Nā hea tātou i te faʻahanahana i te Atua? Nā roto ïa tō tātou oraraʻa, à travers l'obéissance, nā roto i te auraroraʻa i te hinaʻaro o te Atua, nā roto i tō tātou parau, témoignage, faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, e ʻite atoʻahia te parau ʻāʻau tātarahapa, tātarahapa o Nineve, tē taʻa ra ia tātou, i aroha mai nei te Atua ia Nineve, e te piti o te manaʻo, terā ïa parau, te mau pāpūraʻa, te hinaʻaro o te Atua, la fidélité i te Atua. Nō reira, ʻua tae terā faʻautuʻaraʻa, te taeaʻe Nevada, haʻapoto noa mai au i te manaʻo. Nō roto mai te parau o terā ia i te Taniera i te pene vaʻu, e? Te parau ia nō terā 2300 ruʻi e te ao. Te parau terā nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. 457, e tae atu i te matahiti 1844, i roto i te numera ra. ʻĀ, e aha te ʻohipa o tei tupu, ʻua tomo Ietu i roto i te vāhi moʻa roa i te teni. E ʻua ō tātou i roto i te tau o te aroha, mai te matahiti 1844, tae mai i teie mahana, tei roto tātou i te aroha o te Atua, tē piʻi noa mai ra te Atua ia tātou, e te piti o te manaʻo, tei roto tātou i terā haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa. Te auraʻa o terā parau, ʻua tae mai terā haʻavāraʻa, e aha tōna auraʻa, tē haʻavāhia ra tātou i teie mahana. ʻIa hoʻi noa mai Ietu ai te haʻavāraʻa, hōpoi mai Ietu te utuʻa tē au i tā ʻoe ʻohipa i rave, tā ʻoe ueue ra, tā ʻoe ia ʻoʻoti. Ueue tātou i te mea maitaʻi, ʻoʻoti tātou i te mea maitaʻi. Faʻaitoitoraʻa ia ia tāua i teie poipoi, e fāriʻi anaʻe i terā Ietu, tā te mau Pharisea, tā te mau pāpaʻi parau, tā te mau ʻaivānaʻa o te ture i ʻore i fāriʻi, ia Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua fāriʻi rātou i te ture a te Atua, ʻaita rā rātou e fāriʻi te fatu o te ture, ʻo vai te fatu o te ture, ʻo Ietu Metia. E ʻaita rātou e fāriʻi te reira taʻata. Nō reira nō tātou i teie poipoi, e ʻere noa i te fāriʻiraʻa ia Ietu, haapaʻo atoʻa ra i tōna hinaʻaro. ʻUa here ʻoe ia Ietu, tē parau ra Ietu, haapaʻo i tāʻu mau ture. E terā te manaʻo e vai ra i teie mahana, tei roto tātou i te anotau hopeʻa. E Taniera i te pene 8 ʻīrava 14, tē faʻahitihia ra te parau nō te reira manaʻo tāʻu e parau ra. Tei roto tātou i terā haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa, tōna auraʻa, te taeaʻe Nevada, mai te peu e tāmau au i te manaʻo i niʻa i teie parau, e parau rū teie tā tātou e au e faʻaʻite i te taʻata i teie mahana. L'urgence du message. ʻOia hoʻi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia rave i tāna faʻaotiraʻa, ʻo vai tā ʻoe faʻaoti. Nō te mea, Apotarupo i te pene 13, tē piʻi atoʻa ra terā mana, terā teni, terā mana e arataʻi nei i terā mana fenua tāʻu e parau ra, mana faʻaroʻo. E tē piʻi atoʻa ra ʻōna i te parau, nō te taʻata ʻia haʻamori iāna. E te haʻamoriraʻa, nā hea tātou i te haʻamori i te Atua i te anotau hopeʻa, tē tiʻaturi nei te manaʻo, te taeaʻe Nevada, e faʻaʻore mai ʻoutou, mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo mai nei teie parau, e au ra iāʻu parau, tē tiʻaturi nei au ē, te haʻamoriraʻa i te Atua i teie mahana, nā roto ia haʻamoriraʻa i te Atua i te tāpati mau. Terā te parau nō tātou. Nō te mea, tē piʻi ra i muri mai, tē nā ʻō ra, haʻamori tei hāmani te raʻi, te fenua, te tai, e te mau mea pape piha. Nā hea tātou i te haʻamori i te Atua i teie mahana, terā ia tā tātou e parau ra, te Exodo i te pene 20, ʻīrava 11. Haʻamanaʻo! Tē parau ra Ietu ē, haʻamanaʻo! Nō te aha, ʻua moʻehia ia ʻĪteraʻera i te parau, te haʻamoriraʻa i te Atua i te mahana tāpati. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, te tāpati mau, e ʻere ia terā mahana mātāmua o te hepetoma, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, ʻaita, i roto i te parau a te Atua, e mahana mātāmua te reira o te hepetoma. Terā rā mahana nā mua aʻe te mahana mātāmua, ʻā, te reira te mahana tē au ia tātou ʻia haʻamori. Terā te tahi manaʻo, Nevada, e terā te parau rū tē au ia tātou ʻia faʻahiti. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i tōna metua Paul. ʻOia, e rahi roa te mau manaʻo e paraparauhia, ʻua tae atoʻa ra tātou i te taime i faʻaoti ai tātou i teie tuhaʻa. Nō teie mahana nei, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai i teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua ʻapo mai ʻoutou i teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. E ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou, i roto i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Faʻaoti au i tō tātou pureraʻa. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua here i te ora, ʻo Iehova, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, e tautururaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia mātou tātaʻitahi. ʻIa nehenehe ʻoe e hōroʻa mai ai te ʻāʻau fāriʻiraʻa nō mātou pāʻatoʻa, nō rātou e faʻaroʻo mai ra i te mau parau atoʻa, ʻia nehenehe mātou e fāriʻi ia ʻoe i roto i tō mātou oraraʻa, ei faʻaora nō mātou. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻĀmene.